Waama diggoona beetete shuchchetino televizhiine dabbechinaoot Kafi televizhiinochi and gooro beda haanena unicha giddeton haanena un giddiyoona ittoshina tookki agemmo ta Saamu'eel Qocittaane. Taatechona, taatecho tuniyan kocenaona, kottet uchaach gofenao toochago hakkeemmoch konjo immi shuune bibeemmon, woraafe aaco maa'idinoona enerji beero archite. Beero xalle dubbiyo ommi xuggocha keejje ume macce kuxinaon gaachecho tunim uchaach gofoon toociyoona. Diirite Mireta Biraanich daakke sheqqoobete. Taato macce gallaame qeejje echeenaon wocho immibe danehe iit xalle dubbi ende qeejjechino doono attirsheesha ataachi andi diireet ommi xugge aaco ikke bikkiyoone itone. Aachi diiree qannocha danoona ibbaaton geddit Kafi guude ende qeejjechino doono Endaashaw Kabbad dabbimmon itone. No ikkotteresh, no giidon, no gijjon, no ariyon, ikkocha no gedigaata, no kitaamitoon, no shiicha uumiyoon, are looch bare dego geddem kuxinaon, boono dego geddem minnoon halliyamo gaawigeto. And wedda waabeet uumiyo, and wedda waabeet dicho, gaawe gommonane biyammi beeto. Biltsiginno wotta, woddi uumo gaawihe, im kaattona, barbare gommona waati, yameno beetete, ebich no kitaamitoon, wodgettit uumoon leemaat tirufaato nootineba. Gijje shiijjona archetoni aruun gamichi amo gaawihe. Gijje angiyo archetoni aruun gamichi woddi amo gaawihe. Yaaroch kilasterona shuuniye man firafireno arche buwa betinno bete aruun gamicho gaawihe. Uuchi bechon gamichi amo gaawihe. Mulona shuuniya beddim shuunenon gamichona. And gaawe gabiyo beti qoodoche gabiyochen oran beddem gijjon. Gaawchi dano gaawihe. Dubbiyo guudoona woraafe iibaariyona diiriyo shaggit aachi pirojekto meeti iriteenaoon iibbibe yagitone getteete. Keejje huma ikka belleshichoye dambe macce kuxinaoon gaachecho tuneem ebi aaco gaaconimo bikotona kitaamite beechinao boono imiroon biriitete. Woraafe daqqoona aabba uche ogooge aachi pirojekteenao beetinao tunammona taatoona taatecho tuneyan koceenaon daakka maccoon qoodiyona meeti aachi pirojekteenaoon gawaato hakkeete getteete. Ciirocha aacoon gofiyo baach tuneyan beeta shiime yesho qaawemmo tunoon woraafe aaco maaddinoona inerji beere wulleeno injiner Beyyene Balaach wochoon beshitone. No shuuneta aacon kedhooch bedda giijjo qaawihe. Boonoche kitti uyo baach qaawiyaache. Boonoche kitti uyo wosanetasho boonoche kitti biuchem kaatto qaawihe. Kedhi kedhona bedda hana giijjo qaawihe. Kexona giijjo qaawihe. Gaawe iiqqech aacone beeto. Eb shuuneta aacon wotta gaawichi ina quyo qaawihe. Ta andin ommi qabale xuggon ta gallatemmo. No biretoona, biretoona phallo phalleton. Itteshi beshoon wotta shinaatoona phallettote. Ebi gaawetone. Wodde dhaawochena shuuneta aacenao duubena worebbeto. Illa aacona ashoona ikkoone getone. Asho needhe biyammi beegaata iiwecho gettehe. Gin needhe hambaani wodde biyo bemo hakkiye, wodde moyo bemo hakkiye. Ebich aaco shuune baani ikkikke xiggeno qaawiye. Fitingo gette beeto, biinna biinno yeshi beet buleeno, fitingo amo duubo hakkiye. Ebi duubem gooro ba, woraafon ciino qaawiyaache, dubbiyon, guudon ciino qaawiyaache, itteshi iqqoona, hinich koce ina ebi aacon gaacho qaawihe. Wotta aaco dhukke beeto nedaajone. Nedaajona dhukke beeto aacon, naxona no ubbe qan gaache gaata, ubbe qan nedaajo kemo hakkeaachone getona. Nedaajo no kemem qoodoch aachi taarfo kicho qaawihe. Kechit aachi taarfona, kette taarfona kemmi ina aachi gaace neecho qaawihe. Aachi gaace koore kedhon hinich neecho qaawihe. Hinaroon ibaariyemmi federation ogette beeton neecho qaawihe. Ebi tuno qaai gaata and shuunet aaco duubemmi qoodoch. Ebin gaawichiye, digeneye, hambote ibeet wochoon besho qaawa aniye. Gallaame qeejje irtenaon biich qanna konjo geddi shuune bibeemmon Catti dubbiye qeejjo archite. Dubbiyocha maccooti jibet gallaame qeejje irtenaon birita biishoch hammet kaattenaon beqqimmona inde qeejjechino doono Mebiraatu Mashashi biriyoon immitone. Habtaamu Wolde Sillaasich daakke sheqqobete. Gallaame qeejje echoich woche imoch xugxugge daqqoona yesha shuune beete boton tijjiti turbi ende geejje koore kechi wulleno doono Siyumi Shaaweeri ebicho konjo ima shuune beete itone. Gaawe gallaame shuunoone inditinono qoppito, ebiya shuune beecheti gommino wodde kuxino beetete. Andaroche illa taate kishon baqu yo qaayachem shalligoona dubbiyo, guudo ikke gommo ikke wordoche beet shalligoona kindi xebbona no dubbiyo ebina shuuraaretena. Hiniitich beeti taatee shuunechoo tuneba, shiijjeroo tuneba, gochii gechoo tuneba, biich beeton barakkati inoche gomma shibshoch meserete limaato qaawihe, gommo qaawihe. Woddeno inde irteya beeti beetan, yeqqefechi biya irteya beetan ebich, goorona, bi shaggi bede xaa'oochan bulaso inde shakkii tarafiyochoo tuneba, no kiisoche gijjo maji gommonoche, kicho qaawi be ino rubbiyo shuurare xephoona, and cet midregennet ebiya wodde gommon no xuuxi be irteti, irteya benoche hidete no betete. Andarona ishitena, hiniiti shiijjeroo tuneba, bare showoche, ziwurono neba kechiichinoche, kosho tarane xaa'one noche, biich beeti shumayoche kuxxii, deejji biyana, macet gijjoona, and shuuno kotteti hinneeno obeetete. Gallame geejje irtoona tuggute beeto, allonayti koore gechi wulleeno ebicho dubbiye iqqoo tunita, gawaate beete bootono mallete tone. No waan, danoono tuneba, baroono tuneba, waa inoche, gallame geejje irtoona, gutta keejje wotte beeti asho allo. No iqona biichi be donkaata biicheraachi ihon. No iqoran boote neton lemmimeleketew ale anoche no maa beet, ashich nibe shiabe mono beete. Mikiniyaatum waa inoche, ikki asho shuunoch, biisho qaayaache, desh bi shuunoch beyo qaabihe, bi maasoche yo qaabihe, bi goyoche yo qaabihe. Gotta kaate bi waati bi irte xuuxe iwaati ashon. Kaate iwocho imminoche, shuunoch bi geemo tuniyoch, no hamma beeti deten o beetete beet mono o beetete. Dubbiye rakkoona gallame geejje irte nao dane achemoch konjo ima shuune beeto tunon tijji dubbiye inde geejjechi doono Mabraatu Mashashiyo ebino kaameti kaattoona shuune beeto tunono malleto tone. Nagarochoo tuneba, gutte qannaye ketino no dubbiyoch, hiya gutte baalagere xuggoona, gutte qannaye ketino beete. Ebi macce naoch, xugge nao immi beet gaaco. Desha iche beet gaace nao, amone bono shayi beeto beet moyon. Maccon qooditone nayi beet moyon. Yamoyechi geta xuggono yaabeet hinne nao beetete. Beteley gibe na gore naoch, xaaye imona yeshe beet moyon. Wodde moyon biicheton, shami katemoch, baashi katemoch. Aro mono wotta daqqi daqqoona, desh xuggono tune gaata, gibe na eche nao beet naon. Bo'ona sheeronon quiresh, shoo mono dane moyinaon, shoonet moyinao beetete. Echo tunebe yagiti showe danona donjitine echo indo tunon tijjiti inde geejjechino ebicho kaameti wocho ichono gettitone. Gallame qeejje echo ikko, koce i shoon daammi, katame shoon daammi, wuroo bono hichi ichete. Ebicheti moona, no dubbiyoch 14 mekkelakeye temallash saraawite naon, kociya anana, maabaratona kociya abash qay qannayoch, shuun immi shuunon shuuneton, ebi ikke gallame qeejje qulfe irton biicheton, showech boono waago qoccet nao tunet qoodoch, ebich likkono noommet muyinao beetete, arona yeshe inona dojjech naone. Kocet dojjech nao, tiwulde toomoch, shiijjere toomoch, shuune beet dojjech nao, 16 dojjech nao, kocet naoch, 2014 maare natoch, ara keejjimi ciiroch, baashi qay qannayoch, baashi guttine daqqe doye ketoch, 16 dojjechinaoch, kexo hagiresh boono beemi xaa'on, booda haggiti noona immeton beshiya. Anditte shaare gafoon ammacini gaata, woge macichiki beeti gafoone, kexo haggitete, beemi kexon haggi i boono giit hinne naone beeto, abzaanye nao, gaawe mandiro, gaawe akkabaabo tuni i, are kitaamitoch gami kote inana, nalle feenaoch doya dojje shuunon agbaabona boono shuune beeti moyinaone beeto. Katine xaa'ocha xugge gaacon xepho tuniti echo tiibe yegoon tijjiti qeejjechino ebicho afaafineti wocho ichebe womone bo tijjito. Ebigeto gallame qeejjon macco katinocha birton bi goyo goyi beet, giixe beet, wohi xaa'och bi gumboona shaye hamo hakkaani niho inde katinocha gaaco bi danemo tunetino gaawe malloone beet muuta wana beete. Yaw no woraafo ikke gallame qeejje irton no taato biichetino noone beeto. Qoce nalle kexina'o, qoce nalle shafiron dabboona, maccoch ibereciin gaacon immo, hakkaawi immo tunoon shiisho inde dubbiye nalle kexo archite. Nalle kexo andirona kechiti qoce nalle woraabbo shaasha ucho 2016n beqqimmona, qoodiyech kuxina'och archiyon immite, no shuunaayo Maarshal Isteefich daakke sheqqu beete. Dubbie hille qeejjechinona faynanse umie kore qechi wulleno doono Demmeqe Habte qeche yibbaatona bo tijjiti shalligooche, qoce nalle kexinao macce gibenon umiona gaachechinaoch wuron quyo qaawimmo tunon gettetone. Dubbie nalle kore qechi pirezidaanteno doono Belay Beqqel boo qoodona. Qoce nallee kexina'o qoce shafiroon quyetinoona gaachechina'ochi sheero deggim hinnoona kocet qoce nallee kexina'ona gaacho hakkimmo tunon malletetone. Pirezidaantino daakkona macce kuxina'o katinona ibaree ciinni gaacon daneemmoch gidaachech shuunon dabbona iibariyeeshon kuphiyoch echetone. Kitaamite maccena'o tuniyaan hinnoona allebeet gijjoona giidoon qoobona katinoch tuneechi gaacho hakkiyemmoch malletona ubb inta toona gaacho hakkim iberee ciinni shafiroon yaggoona qoce nallee gaacoon ubbich shakkiyo qaawihe gettete. Qannit sanado shemmata giddecha xooboon yaaboona dubbiye hillee qeejjechinoona faayinaanse uumiye kooree kechi wullino doono Demmeqe Habtina nallee kooree kechi pirezidaantino doono Belay Beqqel gogoona yaabitete. Harchee qoodechina'o giddet sanadee toommoch boono qelli shalligoona qoyitoon immitina'o tunemmona qoce nallee kexina'ochi wullittinoona shuunee shafiroon maccoch gamichee shuuraaro kuphe dabbo macce gaachitinoon uumiyoch dego geddibeeto tunetoch boono imiroon gettitete. Harchiyoon qoodetina'o dubbiye qeejjee iibariyechina'o, diggittine kuxina'o, xugge yaabechina'o, qoce nallee kexina'ona showee geenena'o danehete. Ciirocha shuunoon kottiyoch hakkim kooree qiiceena'o wojjoona ichetete. Qaabi aabigime Itophiya maccena'och woraafooch beshet keejje qeemina'och yaaphon aallit keejje qaaqqe haybena'o halliyo gettete. Eb hayboche ikko Kaf guudo Addi dubbiyoch shaggito tunemmona beemi kexoche tiit qaaqqo yaaphon bi aalliyon dubbiye pooliso archite. Qaabi raadiyona televizhiine koco Boongattoche danet haanoch Tsiyoon Taaddele. Addi dubbiyee poolise hajjeech inde saajiin Habtaamu Alamayi biriitoommon dubbiyoch Kallisha xuggoocha barit shigoona Maariina gettet katamocha Dongelleb 29, 2017 maare natooba xume 3 saatocha beemi kexocha tiit qaaqqoona yaapho miccito tuno gettete. Tiit qaaqqo qellaashena'o maayo kachi beebatte giyoch buno uyoch boono hammit gooroch tunon pooliso xiishiyon biriichi ebino ikke beemi kexona uuche qare gijjena'o, baakkeena'o, 2 kuntaale baaroona kechi qiiceena'o ubba micono gettitone. Ashi kashe toommoch haybo shaggi qayona kitaamitocha bare xaa'o shagaane beeta beechina'o takko hakkon biriitone. Gooro qaawona yongo beeto tunetoch qaaqqo tiimmoch ketto tuno hakkiyem qooda macco ebindi ganoona meqqeqqo geddemmoch shalligichitone. Shaahe hinnoona Konti guudoch Ammayyi kateme qeejjo Catti Qocqoca xuggocha Dongelleb 28, 2017 maare natocha yaa'e 10 saatocha ikke beemi kexoche tiit qaaqqe hayboona 40 kuntaale gaashoona kechi guudoch beet daadde becheena'o mico gettete. Shekki guudoch Yekki dubbiyo Feedi xuggocha Dongelleb 27, 2017 maare natoch xume 4 saatocha ikke beemi kexoche tiit qaaqqe hayboona barbare qiiceena'o toommoch haybo shagona ashi kashe toommoch shaggit haybo aallo tuno malletete. Macco shaahe qaaqqe haybo halliyaachemmoch qaawi meqqeqqo gedo qaawimmo tunon bireete. 194 miliyoonoye dambe woxoona goofiyem Boongi hullegeb istaadiyemoch xephe xaqqo Kaf guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadina kotete. Eb istaadiyeme goofiyo iibariyona ikonoomi gattena'on kuphiye qanna gaaccimmone gettete. Biruktawit Biraanich daakke sheqqo beete. Programon ciinnimmona yibbaaton geddit guude qoce turizime isporte yaabe wullino tunet doono Netsannet Biraan no guudona no katame maccena'ona isporte shaaratechi shisheena'och genje gooree qaatona gallame qeejje echo tunebe yaagit hin istaademo daqqon quye goofiyemmo bi tunon xiishona xephe xaqqo koteto tunon gettitone. Kafi guude inde qeejjechino tunet doono Indaashaw Kabbad isporto ache kuphiyona iiwittinon quyoye daakkona iibariyona ikonomi shuuraarona doye shaaddiyoch ooge gaacecho tunon biriitone. Isporto ikke kitaamitoch dicona uumiyoch baachittinona ichebeeto bi tunet qoodoch ebinto coch gorechona qoce isportena'on kuphi shaaddiyoch no guudoch daqqon quyet istaademon goofiyo qaawito tunon doono Indaashaw gettitone. Guudo nimmene bajetona uume echena'o beeta eb gattoch ooge konjo imona bajete qeccona goofiyon kottoyich xephe xaqqo kotiyoch bedon inde qeejjechino gettitone. Goofiyo shittemmoch ciinni macce kuxina'o guude sheenoch tunona boono shuwane qaawimmi ubbe degon boono geddemmoch doono Indaashaw echetone. Goofiyo G and S gettet kuxona shuuneemmo tunemmona guttee nati qaati daggoch ciiyeemmo tuno gettete. Shuchatino aade dabbechina'o tanachichino qannay taanena'o dambayto dabbitina'on shaahiyete haanena'on giddiyo natto shinato kayagtota Samuel Quccitane barino aade qannayna'o dabbiyemina'one gallami gooro tuneba.